Hello, shraddhaban dayok dayika, mui ADFM-ot battery ekko aro inverter ekkan hinibatte jangotte, 50,000 tenga olode budget. Te amar olode ekko guri battery age, siyen mui use gorong, Buddho hatto andar thai. Te tumi do belle bekkune batto, ami do ono bhante belle banno he andar siyong habore, harakke siyong ranode hoito pai, andere bandere gurinei. In fact, aro Buddho yo andar oi. Senotte amattun ekko battery set lage, bari je tono current o no tai, current ano regular no tai, andar oi jai o hiyonga o iyegan. Senotte jattun jattun hale dan guribar mone hoi, je jidukko pare, molloi contact guribar ole 9636762211. Ibot more contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe, GPay bekkani age ibot. Te ibe olode ami temporary, ibe ami Buddho pujo yo gori, Buddho hatto yo ibot age, siyongo hei, toledi hara gai siyong tiyong ranon. Te ami jehetu belle banno hei, te andar siyong amattun ha pore, hoitte siyong harakke rede beli udi adai siyong ranode hoito pai, bari jeba dol andere bandere aro hoito. Senotte se problem an solve guribatte mui ekko battery aro inverter set 50,000 tenga budget anibelloi mui mane bappung, se bidire ami jedokkani pei. Te jattun jattun mone hoi tumi je jidukko pare hale dan guri pariba, Buddho boi olode in fact porot guri thebo, iyekkunu 3ta bajjede andar andar oldi oni. Te 5ta 6ta bajile aro andar obogoi. Te redot udine udi 3ta, 2ta 3ta udine udi andar siyong ranana aro hoito teder joro sere sere bari jeba dol. Senotte se battery set to pele ami siyong ranode jut obo. Hoto manuj bhante ondi, soromon ondi idu, te siyong ranode hoito munissoror andere bandere gurinei. Senotte se problem an solve obatte jattun jattun mone hoi hale dan guri pariba, aro ekbar hongor, 9636762211. Ibe ole mor contact number, WhatsApp, GPay, PhonePe bekkani pai. Bekkunore moitri, bekkunore sadhubad.